Sjun Jonás. Jonás capítulo 1. Jonás an lok'el ta stojol Dios. Te Jonás snich'an Amitai k'oponot yu'un te Kajwaltike, jich albot: Jajchan tabel, ban ta muk'ul lum Nínive, albeya te ya xlajinix, skaj te toyix sk'oplal ta ch'ulchan te smulik ta jtojole, xchi sk'oplal yu'un te Kajwaltike. Pero te Jonás ma jichuk la spas, lok' ta anel ta stojol te Kajwaltik, k'an bajtuk ta Tarsis. Jich bajt ta banti ya xlok' te barcoetik ta Jope. Tey k'o sta jun barco a te baelix ta Tarsis. Jich la stoj spasaje ta ora. Och ta barco, bajt te Jonase. Jich k'an lok'ok ta anel ta stojol te Kajwaltike. Pero te Kajwaltik la yak' jajchuk tulan ik' ta yolil mar, mero buen tulan ik', jich yilel te bit'il jk'axel ya xlajix te barco. Jich te jtij barcoetik jajchik ta buen tulan xiwel. Jujujtul jajch sk'oponik te dios yu'unike, sok la sch'ojik ochel ta ja' te ijkatsiletik, swenta yu'un jich maba alix ya xjil a te barco. Te Jonás koem bael ta yawil ijkatsiletik, jun yo'tan ochem swayel tey a. Pero bajt ta ilel yu'un te mach'a swentainej te jtij barcoe, jich albot: ¿Bistuk te jun awo'tan wayalate? Jajchan ta ora, k'opona te Dios awu'une. Repente ya sna' yo'bolil jbajtik, jich maba ya xlajotik, la yut. Te mach'atik ayik ta barco jich la yalbe sbaik: La', pasbeytik snumeroil ta na'el mach'a ta smul te ay jwokoltike, xiik. Jich la spasbeyik snumeroil ta na'el, ja' k'ot ta swenta te Jonase. La yalbeyik: Ala ka'iytik te bi swentail te talem te wokol ta jtojoltike. ¿Bi awa'tel? ¿Bi swentail te talemate? ¿Ban te jajchemat tel? ¿Banti nacionil talemat? ¿Pis bila ats'umbal?, la yutik. La sjak' te Jonás: Te jo'one, hebreoon, ja' kich'oj ta muk' te Kajwaltik te Dios ta ch'ulchan te la spas te mar sok te lum k'inale, xchi. Sok la yal ta jamal te yak ta anel ta stojol te Kajwaltik. Te k'alal la ya'iybeyik sk'op sok te bit'il la yilik te mar te tulan yak ta ixlanel yu'un te ik'e, te j-a'teletik ta barco xiw yo'tanik yu'un. Jich la yalbeyik: ¿Bi yu'un jich la apas? ¿Bi ya sk'an ya awich' pasbeyel swenta yu'un jich ya xlamaj te mare?, la yutik. La sjak' te Jonase: Ja' lek, ch'ojawonik ochel ta mar, jich me ya xlamaj te mare. Melel jna'oj ta lek te jo'on ta jmul te talem ta atojolik te buen tulan ik' in to, xchi te Jonase. Te jtij barcoetik la yak'ik xan puersa ta stijel te barco, swenta yu'un ya xk'otik ta bay lum k'inal, pero maba ju' yu'unik, skaj te mero tulan xan yak ta ixlanel te mare. Jich jajch sk'oponik te Kajwaltike, jich la yalik: Kajwaltik, ma me xawak' lajokotik ta swenta smul te winike, o teme ma'yuk smule, ma me xawak' jmulintik te bit'il ya xlaje. Melel te ja'at Kajwaltik, ja' chikan bi ya smulan awo'tan ya apas, xiik. Te k'alal laj yo'tanik ta sk'oponel Dios, la stsakik te Jonás, la sch'ojik ochel ta mar. Te k'alal jich la spasbeyike, ora lamaj jk'axel te mare. Te k'alal la yilik te jtij barcoetik te bila k'ot ta pasel, xiw yo'tanik yu'un, la yich'ik ta muk' te Kajwaltike. La yalik te ya yak'beyik milbil smajtan, sok ay bi la yal ya spasbeyik xan ta stojol. Pero te Kajwaltik ay xchajpanejix kojt' muk'ul chay te ya xbik'ot yu'un te Jonás. Oxeb k'aal sok oxeb ajk'ubal ay ta xch'ujt te chaye. Jonás capítulo 2. La sk'opon Dios Jonás. Te k'alal ay ta xch'ujt chay a te Jonás, la sk'opon te Kajwaltik, ja' te Dios yu'une, jich la yal: Kajwal, te k'alal ayon ta wokol ae, la jk'oponat, la ajak'bon te jk'ope. Te k'alal ayonix ta swenta la ka'iy te lajele, la jk'oponat, la awa'iybon te jk'ope. La ach'ojon koel ta mero sk'ubulil mar, te banti la spotson te yip sbeel te ja'e, sok te banti k'ax ta jba awu'un te stulanil yip te ja'e. Jich k'oem la ka'iy te bit'il jk'axel lok'esbilonix ta atojole, sok jich la jkuy te ma'yuk bi ora ya kilix te ch'ul templo awu'une. Melel jk'axel mulon ta yolil mar, jk'axel mulon ta sk'ubulil mar. Sok la sjal sba ta jol te wamal ta yutil mar. K'axon xan koel a te banti yich'oj jajchel tel yip te witstikile. Jich la ka'iy te bit'il jk'axel makalon jilel tey ae. Pero ja'at, Kajwal, Dios ku'un, la akoltayon lok'el, maba la awak'on bael ta mukenal. Te k'alal la ka'iy jba te nopol ya xlajonixe, la jna'at Kajwal, k'ot ta atojol k'alal ta ch'ul templo awu'un te jk'ope. Te mach'atik ya xch'uunik te lok'ombaetik, jich ya xchebaj yo'tanik ta atojol. Yan te jo'one, bin nax ko'tan ya kalbat yutsil ak'oplal sok ya kak'bat milbil amajtan. Jich me ya xk'ot ta pasel a te bila kaloj ta atojole. Ja'at nax atukel Kajwal, te ya xju' ya xkoltawanate, xi' te Jonase. Jich yu'un te Kajwaltik la spas ta mandal te muk'ul chaye, tey ba xejtay lok'el a te Jonás ta ti' mar. Jonás capítulo 3. La sujtes yo'tan lum Nínive. Te Kajwaltik la scha'k'opon xan swenta schebal vuelta te Jonás. Jich la yalbey: Jajchan ta beel, baan ta muk'ul lum Nínive, albeya ya'iy te bila ya kalbate, xi'. Te Jonás jajch ta beel, bajt ta Nínive. Jich la spas te bit'il albot yu'un te Kajwaltike. Te Nínive mero muk'ul lum, oxeb k'aal ta bentayel te lume. Te Jonás och bael ta yutil te muk'ul lume, ben bael jun k'aal, jich yak ta yalel ta aw: Ta 40 k'aal, ya me xlaj te lum Nínive, xi' ta aw. Ta spisil te yajwal te lume, muk' bik'itetik, la sch'uunik te Diose, sok la yalik mandal te ya skom swe'elik sok te ya slapik ch'ixal pak'. Te k'alal la ya'iy stojol te muk' ajwalil yu'un Nínive, ko ta smuk'ul naktijib, la slok'es te sk'u' nixe, la slap uk te ch'ixal pak'e, la snajkan sba ta stanul k'ajk'. Te muk' ajwalil sok te sjo'tak ta ajwalil ay bila la schapik ta stojol te slumalike, jich la yalik: Ma me ayuk mach'a ay bila ya swe', sok ma me xyak'beyik swe'el, sok ma me xyak'beyik yuch' ja' te swakaxik sok te chijetik yu'unike. Ja' lek, ak'a me slapik te ch'ixal pak'e, sok ak'a me sk'oponik Dios ta mero spisil yo'tanik. Ak'a me yijkitayik ta jujujtul te sbolilik sok te yelek'ik, spisil sok bitik amen yakalik ta spasel. Repente jich ya xlekub yo'tan ku'untik a te Diose, jich ma ba ya yak'otik ta lajel, xi' te ajwalile. La yil Dios te bila yakalik ta spasel te Níniveetike. Te bit'il yakalik ta sujtesel yo'tanik yu'un te bila ma lekuk yakalik ta spasele, jich ma ba la yak' k'otuk ta pasel ta stojolik te lajel la stikun ta alele. Jonás capítulo 4. Ilin Jonás. Te Jonás ilin yu'un, amen la ya'iy te bila la spas te Diose, bayal bolob yo'tan yu'un. La sk'opon te Kajwaltik, jich la yal ta sk'oponel: Kajwal, la nix jna' te k'alal ayon to ta jlumal a te bit'il ya xk'ot ta pasele. Ja' swentail te k'an anokon bael ta Tarsis. Melel jna'oj te ja'at Diosat te mero bayal yutsil awo'tan, te bayal ya ana' yo'bolil jbajtike, sok te ma orauk ya x'ilinate. Mero bayal te xk'uxul awo'tan. Manchuk me ya awal ya awak' castigo, pero patil ma ba ya awak' k'otuk ta pasel. Ja' yu'un, Kajwal, wokoluk, lajinbonix te jkuxlejale. Ja' mero lekix ya ka'iy te ya xlajone. Ja' ma jk'anix te kuxulone, xi' ta stojol te Kajwaltike. Pero jich albot yu'un: ¿Lek bal ya awa'iy te bayal ya x'ilinate? xi' sk'oplal. Te Jonás lok' bael tey ta muk'ul lum, bajt ta stojol smalib k'aal. Tey k'o spas ch'in yaxib wamal a, la snajkan sba ta yaxinal ta smaliyel yil te bi ya xk'ot ta pasel ta stojol te muk'ul lume. Pero te Kajwaltik Dios la yak' ch'iuk jtejk' ch'opak te' ta sts'eel Jonás, swenta yu'un ya me yak' yaxinal ta sjol, yu'un jich mayuk swokol a. Te Jonás bin nax yo'tan yu'un te ch'opak te'e. Pero k'alal sakub k'inal ta schebal k'aal, te Dios la schajpan k'olom, ba set'be yisim te ch'opak te', jich take. K'alal lok' tel k'aal, Dios la yak' taluk k'ixin ik' ta stojol slok'ib k'aal. Sok te bit'il ja' mero tojlinbot ta sk'uxul k'aal te sjol Jonás, jajch ta buen wokol yu'un. Ya sk'an ya xlajix ya ya'iy. La yal te Jonase: Ja' mero lekix ya ka'iy te yakuk xlajonixe. Ja' ma jk'anix te ya xkuxinone, xi' te Jonase. Pero albot yu'un te Diose: ¿Lek bal ya awa'iy te bayal ya x'ilinat yu'un te take te jtejk' ch'opak te'e? xi' sk'oplal. La sjak' te Jonase: Yu'unix lek ya ka'iy a. Mero ya xlajonix yu'un slab ko'tan ya ka'iy, xi' xan. Albot yu'un Kajwaltik: Ma ja'ukat la ats'un te ch'opak te'e, sok ma ja'ukat la ach'ijtes. Ta jun nax ajk'ubal ch'i, ta yan ajk'ubal laj. Pero bayal la ana'bey yo'bolil sba. Ja'uk to balix a jiche te muk'ul lum Nínive te banti ay k'axem ta 120 ta jmil alaletik te ma to sna'ik k'inale, sok bayal chambalametik tey ae. ¿Ma bal yakuk jna'bey yo'bolil sbaik jiche? Xi' sk'oplal yu'un Dios te Jonase.